Адаманна даиман делла ду, дӀаяздеш ду и дуьнен чу долчу хенахь, цунна цу са ма кхоьллина, хӀоккхул вехар ву хьо. ХӀара хир ду хьуна. ХӀоккхул ризкъ хир ду хьан аьлла. Ахьа сагатдан оьшуш хӀума дац цигахь. Ахьа мел чӀогӀа сагатдарх хьуна цу Дала хьан ненан кийрахь волчу хенахь яздинчул бен ризкъ хьан догӀур дац. Вехар вац. Аьлча цу АллахӀ Дала къадарехь яздинарг хир ду хьуна, тӀе а кхетар дац, тӀера дӀа а дер дац. Цундела Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шега Мусас аьлча, Ӏалайхиссалам, хьо бахьана долуш, ахьа и хӀума дар бахьана долуш, девлла дуй ялсамани чуьра ара аьлча, Адам, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? Ахьа хӀинца шегара бехк боккхуш бу, Дала Ӏалам кхоллале, 50 бӀе шо хьалха, ша дийр ду аьлла, яздина долу хӀума дарна аьлла. Аьлча Дала яздина дара аьлла. Цундела цигара хӀума кхетон аьлча, ахьа мел чӀогӀа сагатдича а, са ца гатдича а, Дала яздинарг иза хир долуш ду, Дала яздинарг иза лелар долуш ду. Цундела эцу къадарах ийман диллар хӀун ду? ХӀара хӀунда хилий ца бохуша, хиллачунна. ХӀара хӀунда ца хилий ца бохуша, ца хиллачунна. Ахьа сагат а ца деш, хилларг хила дезаш санна, ца хилларг ца хила дезаш санна, тӀе а лоцуш дӀавоьду хьо. Даиманна хьайн Делаца гергарло а дӀа а лоцуш, дӀа а тосуш, чӀагӀдеш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьоьга бохуш хилча: «والله ولي المؤمنين», Ша гергара ву ийман диллина болчу нехан. Цундела Якъуб-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, иштта кхечахьара санна, хьайн бала, хьайна тӀеӀоттаделла долу хӀума ахьа дӀакхайкхадо, ахьа дӀакхайкхадо АллахӀе, ахьа дуьйцу АллахӀе. Ахьа хьайн бала кхайкхабо АллахӀе, Цуьнга бен кхайкха а ца бо ахьа, Цуьнга бен ца дуьйцу ахьа. Нагахь санна хьо баккъалла а, хьайна тӀеӀотталуш долу муьлхха хӀума, хьайна оьшуш долу муьлхха хӀума, кхечуьнга хьайн бала а ца буьйцуш, кхечуьнга хьайн гӀайгӀа а ца юьйцуш, хӀара хили суна, хӀара ди суна, хӀара эла суна, я хӀоккхахь зе хила суна, ахьа цхьаьнгге дийца а ца дуьйцуш, хьо баккъалла а Ӏеми, и ша долу хӀума хьайна тӀеӀотталуш долу дахарехь, вахарехь, и АллахӀ Деле дӀадийца хьо Ӏеми, ахьа даиман толам боккхур бу хьуна, даиман гӀайгӀа, сингаттам, бала, хьуна тӀеӀитталуш долу хӀуманаш дӀадевр ду хьуна хьан дуьнен чохь. Цундела АллахӀ Дала ахьа Шеца, Шега хьан кхайкхош болу бала буй, хьо цу баланехь вуьтур вац. Шега дӀакхайкхош долу ахьа дӀакхайкхадаршца хьо Дала вуьтур вац цхьалха. Хьайн баланца аьлла, хьо наха вуьту. Наха дог ца догӀий вуьту хьо. Ца лаьий вуьту хьо. ТӀехула цхьаъ долуш, кийрахь кхин долуш вуьту хьо, нисса хилира хьуна аьлла, масала. Амма АллахӀ Дала хьоьца иштта дийр дац. Я АллахӀ, хӀара хилла хьуна суна. Дан дезахь тоба деш, хьан къа бахьана долуш и хиллехь. Я вуьшта хьо зуьйш зе хиллехь, я АллахӀ, хӀара зе хилла хьуна суна. Суна ца хаьа хьуна кхуьнах ара муха вала веза. Хьекъал ца тоьу хьуна сан, я ницкъ ца тоьу хьуна сан, гӀора ца тоьу хьуна сан. ХӀара гӀуллакх хьоьга дӀанислур ду-кх, хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву. ХӀара сан бала, гӀайгӀа, сингаттам хьоьга бийцар ас, хӀара сан дӀанисбехьа ахьа аьлла, Цунна тӀе а тевжаш, хьайн бала ахьа Цуьнга дӀакхайкхабахь, АллахӀ Дала цкъа а вуьтур волуш вац хьо, хьайн гӀуллакх нис ца деш. Цундела вовза хьайн Дела, бала кхайкхабе Цуьнга, гӀайгӀа кхайкхае Цуьнга, сингаттам бийца Цуьнга, ахьа Цуьнга мел дуьйцу, АллахӀ Дала хьо цхьалха вуьтур вац хьуна.